Na'siña ni Ma'am Florita. I don't know what you say. Sa' håfa nai? Ti un tungo' fumino' Chamorro? Ti siña. Ti siña hao? Yeah. Gof ti siña? Månu na gaige? Not here. Not here. Not now. Y esto se llama berenjena. No, no, kabazu. Wow, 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 wow. Kabazu. Wow, wow. Quita, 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 quita. ¿Kabazu? Quita, quita. ¿Qué? Estoy hablando en mi idioma. Yes. ¿Qué es? She is a whore. Chamorro. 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 Y estamos ahora en... Ay, mira. ¿Dónde estamos? En Paseo La Princesa, en Old San Juan. ¿En Old San Juan? Yeah. Bihu na San Juan? Yeah, no hay. Gof bihu? No hay china. No hay. Ilek-hu gof... ¿No hay china de qué? Ah, jugo de china. Yeah.